Kunin ha hula', tiyumtum ku na in yadtu ha Pilipinas yadtu. Nabiya' diin na ba hinda ina' yadtu? Na-miss ku na tuud, nagtumtum na aku. Yari na kita, yari na sila, lapa-lapa, ha isuk gimba, ha supaya awn mausaha. Lain-lain kati, ana sila, ilang tahun ang pakyaw yan. Nahulangan isab. Hello. Hisiyu ta ini? Hello, Ina'? Oo, aku ini, hi Tata mu. Ampa ba aku nakatawag, bat nalawa' in talipun namu'. Oo, nagpasud di ha Sabah. Iyapas kami sin parunda. Layla, Tata, ikaw ka yan? Ana, mura-murahan kaw. Alhamdulillah sin nakatawag kaw, bat in tumtum namu' yan kaymu. Andu'. Amu ini na. Na maunu-unu na kamu duun? Na, oo, na yari ba kami ini ha gimba. Kiyauyan na in gimba. Di, marayaw na in biya', marayaw na in laung ta in hula'. Yari aku nagpakakaun sin kambing-kambing mu ini amun kiyabin mu di. Ana, mura-murahan, nakauwi' na kamu pa gimba. Marayaw na ba, kiyauyan na in hula' ini, amura ini kiyatian na. Bang di' lapahan, ampa laung ta kapasaran, na di' na ba kahampitan. Bat wayruun na kiyapin sin amu ay, malahin ini, wayruun bunga. Na huun. Na wayruun na, wayruun na kabugaan di ha Patikul ini. Marayaw na katan in tau di. Marayaw na, wayruun na tau mangi'. Marayaw na in hula'. Nag-uwi' na ra in halati' yaun. Dagan pa tugas. Pakan akin yaun. Padara yan. Duun ha Malanghub yaun, wayruun na ba? Yari na katan in tau nag-uwi'. Indanin na biya' na sin biyakbakan. Ama' bakung ini. Dagan mu pakan jimaw yaun. Madtu pa ma pansulat tu. Mari ba kampilasut yaun? Kiyauyan in kampilasut. Ay, astaghanaan. Ini na barayang in tau. Ini na barayang in tau. Nabuyan. Madtu mari in sasakatan ini. Ampa marayaw na isab in bunga kahuy. Na huun ba, Tata. Na amura ba ini, Tata, in kiyasusahan namu'. Ampa marayaw na ini maulud. Ha? Nahimalga' na in bugas. Mahalga' na in bugas, bat maray' na abutun 2000. Amu sa ini in kiyasusahan namu' ini, ampa maray' na in maduwa-ruwa ata maulud. Na laung ku, bang kaw makapara'. Na, kaw, manga ku kagadjihan. Parahan ta man kamu. Aw, himalga' in bugas ditu. Pila sīn na? Mahalga' na in bugas, bat maray' na abutun 2000. Amu sa ini in kiyasusahan namu' ini, ampa maray' na in maduwa-ruwa ata maulud. Na laung ku, bang kaw makapara'. Na, oo, na mura-murahan, kalu-kalu kaw makausaha pa isab. Ha, na kalu-kalu ba kini in tabangun sin manga Senado, manga senator yaun, hinda Robin Padilla, hinda Tulfo. Kalu-kalu nila isab paluhayun na in bugas ini. Bat amu pagduwa ta ini maulud. Ha. Kalu-kalu, bat in nag-isab sin president, bang siya dumaug, paluhayun niya in bugas. Sakali ini ampa nahimalga'. Na huun, Tata. Aw, nakapinda kamu hinang. Na unu na in hinang mu yan? Oo, marayaw in hinang ku, yari aku piyagad sin tau kinamu' pa bay ini ay. Oo, maglanu'-lanu' hadja aku di ha bay. Maglanu' aku sin tangga' sin Sina'. Oo, tangga'. Astaghanaan, na uwi' na kaw mari bang amuan in hinang mu. Maglanu' kaw sin tangga' sin Sina'. La ilaha illallah, bisan in tangga' hi ama' mu ini, way ra piyagkalanuan. Ah, way panghati mu sin tangga'? In tangga', hagdan. Aw, biya' kahan in hati niya. Andu', na mura-murahan. Na, okay na, Tata, maubus in load mu. Okay na, salam duwaa. Na, okay na, Ina'. Muwa'-muwa', chup-chup. Ah, muwa', muwa'. Ay, la ilaha illa, dang. Biya' sa tu magsupsup in anak ku ini. Okay na, dang.